Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e pogipogi ne afi kua kitia tolu e vakatoga ke he uafo ne kua o mai i lalo hifo he taha fakaholoaga mo e faahi futi ika he motu. Tokologa a lautolu e tau tagata kua o atu ke onoono mo e iloa ko e ha ne kua hoko mai e tau vakatoga nei ke he motu. Pehē mai e faahi futi ika ko e fakaholoaga nei i lalo hifo he maveheaga ko e Niue Treaty ne kua fakamooli e tau tutaki he matakau Forum Fisheries Agencies ki ai, ke lata mo e levekiaga he tau vala tahi he tau motu he atu Pasifika. Taha e vakatoga ne fenoga mai he motu ko Cook Island, taha ne hake mai i Samoa, taha ne hau i Toga. Ki loto he ha lautolu a tau vakatoga, 14 ke 15 e tagata gahua, ke taha e vakatoga. Tatai oti ni e lalahi he tau vakatoga nei, ti pihia foki ni e numela tagata gahua ki loto he taha e vakatoga. To lahi e mahuiga ke he ha mautolu a onoonoaga he faahi gahua futi ika, ha ko e matapatu kakano, ko e manako ke puipui ha tautolu a vala tahi, manako foki a mautolu ke moua a lautolu ne fae hū mo e pule noa ki loto ha tautolu a vala tahi, mo e uta e ha tautolu a tau ika, ka e nākai moua ha laisini ke hake gahua e tau toga ki loto ha tautolu. Ti lahi e fiafia, mo e mahuiga ke fakatolomaki ki mua, po ke fakahoko foki e fakaholoaga nei ke he tau tau ne galo i mua. Manako lahi a mautolu ke fakatumau e motu nei, mua atu ha ko e tautolu ko e motu nākai fai vakatoga pehē. Ti kaeke kua hake mai e magaaho po ke maveheaga pehē, ke taute ke lata mo tautolu, ko tautolu ni ha ko e talia mo e fiafia, ke fakaaoga e magaaho kua foaki mai. Ha kua lavea lahi ke moua e tautolu a mena pehē nei, ke lata mo e ha tautolu a tau vala tahi. Ti manatu a mautolu ke fakahoko tumau he lagataha e tau. Ka ko e uta ni ke he tau maveheaga he tau atu motu ne kua putoia ki loto he maveheaga nei. Kua fēfē e taliaga. Mo e uta ni foki ke he atā he tau vakatoga he tau motu ne kua maeke ke lafilafi auloa ke moua e tauteaga nei. Manako ke fakaaue ke he tau kautū ne kua putoia ai ke he fakaholoaga nei, mo e ha lautolu a tau loto fiafia ke hū foki a Niue ki loto he maveheaga ia. Ha ko e gahua auloa e tau atu motu ia ki lalo hifo he treaty ne fakahigoa ko e Niue Treaty. Ti fiafia lahi ha kua maeke ke kau fakalataha pihia, mo e fakatau gahua ai ki loto he tau vala tahi takitaha. Ko e tau vakatoga ne kua fakahigoa ko e Voea Pangai, Te Kukupa mo Nafanua. Kua lauia ke he tau fakaholoaga ke kitekite atu ke he tau vala tahi he motu mo e tau vakatoga ne kua futi ika kaihā. Ko e fakaholoaga nei i lalo hifo he maveheaga ko e Niue Treaty ne kua fakamooli he tau tutaki he matakau Forum Fisheries Agency ke lagomatai ke kitekite atu ke he tau matagahua futi ika ke he tau vala tahi he Pasifika ke felagomataiaki. Kua fai magaaho e fakatokatoka he faahi futi ika e fakaholoaga ke hoko mai e tau vakatoga nei mo e fakamau ke nonofo taha e aho ke he motu. Ko e aho i ne afi foki ne o takai a lautolu he motu mo e tutū ke he maaga ko Hakupu Atua ke lata ia mo e taha feua kilikiki. Ko e aho nei he pogipogi ne kua fai fakaholoaga fakakū ke fakataitai e tau gahua ha lautolu ki moana mo e tuku fenoga kehe he magaaho pogipogi. Ko e tau feua ke he Pacific Mini Games ke hiva aki kua fakamatapatu ke he motu ko Wallis and Futuna, amanaki ke fakakatoatoa he matahiku he faahi tapu nei. Ko e tau malolō he fuata mui ko Janam Hopotoa, kua fetoko ke he discus mo e liti polo mamafa. Iloa tala mai ko e haana tau malolō kua liti e ia e discus 39.20 e mita ti tū 5 a ia ke he fetoko nei. Ke he liti polo mamafa, tū 5 foki a ia mo e liti haana ko e 11.40 e mita he mamao. Ko e tau liti nei haana kua mua atu e mitaki, pehē mai kua hokotaki ko e tau national best ke lata mo e motu. Pete he nākai fai pine ka e lahi e fakaaue ke he tau malolō, he lali ke fakaholo ki mua e mitaki ke he tau feua sipote. Kua fakatoka mai tuai e matakau mo e liliu atu ke he motu ko Niu Silani, ke fakatali ke liliu mai ke he motu ka e fakaaue kua tolu e pine siliva, mo fakaila ke he higoa ha Niue ke he tau feua Mini Games nei. Ke he tau tutūaga, ke he tau pine fakamailoga kua moua, kautū agaia e motu ko PNG, 84 e pine, tū ua a Tahiti, 39 e pine, mo e tū tolu a New Caledonia, 35. Kua hokotia a Niue ke moua e tau pine siliva ha ko e tau malolō he tagata lagaki mamafa ko Danny Nemani. Amanaki ke fakaoti e Mini Games he aho a pogipogi. Ko e feua nei, fakahoko lagataha e 4 e tau, mo e amanaki ko Vanuatu ka fakamatapatu e tau Mini Games ke he tau 2017. Ko e tau hokotaki kua liga nākai amanaki ke fakahoko e tau pelē lakapī tau amo he atu Pasifika ki Niue ia Oketopa. Nākai la fai fakamooliaga ia mai he matakau lakapī tau amo po ke fakatufono. Ko e falu a tau motu, kua uta kehe a lautolu a manako ke kau fakalataha ke fetoko i Niue ke he tau magaaho kua mole. Mau agaia e tolu motu, Niue, Toga mo Papua New Guinea. Pehē e fakailoaaga he komiti ke he magaaho ia kua amanaki ke fakahoko e fetoko Tri-Nation ha ko e tolu ni e motu. Ka ko e tau mahina kukū i tua kua uta kehe foki a Toga ha lautolu a matakau mai he fetoko nei. Nākai la moua mai he komiti lakapī tau amo po ke fakatufono ko e heigoa e fifiliaga fakahiku, ko e fakahoko agaia nakai e tau fetoko nei. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ko e toga tau lā ko e Blue Marble ne pē ke he taha vala tahi i Alofi he faahi tapu kua mole. Fakatali agaia a lautolu e tau pule ko e maeke nakai e vaka toga tau lā nei ke tā atu ke he taha motu foki. Ko e toga tau lā nei, valu e tagata ne hoko mai ki loto, laulahi o mai i Norway he pō ua he faahi tapu kua mole. Mo e pehē a lautolu, fakatali a lautolu ke hele he aho Lotu neke fai lekua. Ka kua pihia kua hoko mai mo e mamutu kehe e toga mo e pē ke he uluulu he aho Tuloto. Ka ko e afiafi nā kua uta kehe e toga tau lā mai mo e toka atu ke he uafo. Fakafua foki e falu a tau koloa ke he aho i ne afi, ka e pehē e takitaki ha lautolu, fakafua atu ai ha lautolu a tau koloa ka e lahi agaia ne toe. Mo e fakatali a lautolu ke he insurance company ke fifili ko e heigoa e mena ke taute aki e toga nei. Pehē foki a lautolu to lahi e fakaaue ha lautolu ke he tau tagata kua lagomatai, mo lautolu kua foaki age e tau fale ke nonofo ai. Amanaki ke fakalaulahi foki e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ke fakahiku ke he tau vala tala he afiafi nei, ko e futi ika fetoko he maaga ko Tuapa i ne afi ne kitia e makaka lahi he tau mamatua taane kua leva e fia ke he fakaholoaga fakamotu nei. Tokoua e samipiani futi ika ha Tuapa ne moua e laua e tau tutūaga mo e kautū ke he falu a tau veveheaga ika kua mahuiga. Tokologa e tau tagata futi ika, ko e molea e 38 e vaka kua tuku ke he moana, ka e nākai tokologa foki kua moua e tau ika. Ko e tau tuna lalahi, tū tolu e matua fakafekau ko Pehetasia Sioane Toato, tū ua e matua ko Laga Lavini, ka toka hifo ni e samipiani ki Uhomotu, kautū a Poni Kapaga. Ko e tau pala mo e falu ika lalahi, tū ua a Halafou mo Kalei mo e haana mahimahi, ka e kautū a Faleafā Misileki mo e pala ni he aho. Ko e tau ika hiki, tū tolu a Chamberlain Pita, tū ua a Logo Seumanu mo e kautū a Onolima. Ke he fakakatoatoa he tau ika hiki, ko ia kua kautū e mamafa mo e loga ko Amone Simelika. Fakatautonu foki e tau fanau fuata mui kua huhū atu ke he fetoko i ne afi. Ko e tau fakaholoaga tufa palepale matutaki atu foki ke he hī uluulu, fana ika mo e fagota kua moua e tau fakatautonu. Pehē e takitaki he fono takitaki maaga ha Tuapa, lahi mitaki mo e fuluola he tau gahua, mo e fakaaue lahi ke he tau tagata kua hoko atu ke futi ika, pihia ke he tau tagata kua fakatupe mo e lagomatai. Ko ia kua samipiani ke he aho ke he ika lahi kua mua atu e mamafa, toka hifo foki ki Uhomotu, ko ia e matua ko Faleafā Misileki. Ko e falu a tau fakaholoaga ha Tuapa ke lata mo e aho fakatātā, kua amanaki ke sivi e tau koloa he tau mamatua fifine ke he aho Tuloto ne hagaao atu ai ki ai. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi, nonofo ā mo e mafola.